ꓐꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓫꓱ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓴ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓫꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓤꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓓꓯ ꓔꓴ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔ ꓙ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓢ ꓟꓴ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓲ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓴꓸ ꓑꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓡꓯꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓑꓳ ꓛꓲ ꓡꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓤꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓴ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓲ ꓟꓯꓼ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓠ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓘꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓢ ꓗꓪ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓚꓰꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓹ ꓕꓱ ꓐ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓡꓱꓸ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓡ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓢꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓤ ꓥ ꓟ ꓓ-ꓪꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓟꓯꓼ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱ ꓙꓲ ꓝꓲˍ ꓕꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓓꓯ ꓔ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓕꓯ ꓙꓲ ꓕꓯ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴ-ꓗꓸ ꓗꓴ ꓫꓬꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓴ ꓓꓰ ꓘꓴ ꓤ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓴ ꓓꓰ ꓘꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓙꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓑ ꓥ ꓟ ꓖꓳ-ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓲ ꓒ ꓖꓳ-ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓬꓹ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓐꓲ ꓐꓽ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓔ ꓢꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓓꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓴꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓢꓲꓼ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓠꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓤꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓢꓳ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓟꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓯꓼ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓤꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ-ꓡꓲ-ꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓡ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓖꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓢꓲꓽ ꓤ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ-ꓡꓲ-ꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓫꓬ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓲꓼ ꓞꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓦꓶꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓳ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓢ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓦꓶꓻ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓥ ꓕ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓛꓰ ꓕꓯ ꓖꓳ-ꓡꓲ-ꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓟ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓤ ꓥ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓻ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓛꓱꓽ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓕꓲ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢ ꓢ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓗꓳꓸ ꓔꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓟꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓒꓬꓼ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓔ ꓗꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓫꓵꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓖꓶ ꓡ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓙꓲˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔ ꓟ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟꓴ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓟꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓬꓲꓻ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓡꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓔꓴ ꓬꓲꓻ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓙꓳ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓐ ꓙꓽ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓝꓲ꓿